ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓒꓬꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓶꓻ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳ꓿ ꓛꓳ ꓒꓬꓽ ꓛꓳ ꓛꓲ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓛꓳ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓟꓳ꓿ ꓛꓳ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓬꓼ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓶꓻ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓶꓻ ꓙ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓶꓻ ꓟꓶ ꓥ ꓛꓳ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓔ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓤ ꓟꓽ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓤ ꓠꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓥ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓟ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓶꓹ ꓚ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓠ ꓟꓳ ꓚꓵꓽ ꓚꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓒꓬꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓡꓯ ꓟꓳ꓿ ꓛꓳ ꓒꓬꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓶꓻ ꓙ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓛꓳ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓒꓬꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓳ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓤ ꓠꓲ ꓒꓬꓽ ꓙꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓒꓬꓽ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓟ ꓓꓻ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓽ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓧꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓶꓻ ꓤ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓤ ꓟꓽ ꓒꓬꓽ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓚ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓳ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓚ ꓛꓲ ꓖꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓒꓬꓽ ꓶꓻ ꓤ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓒꓬꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟ ꓶ ꓠꓲ ꓟꓳ꓿ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪꓽ ꓛꓳ꓿ ꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓶꓻ ꓐꓬ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓟꓴ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓟ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓚ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓶꓻ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓛꓳ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓣꓱ ꓛꓳ ꓒꓬꓽ ꓛꓳ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕ ꓐꓴ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓫꓸ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓓꓲꓽ ꓗ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓚꓵꓹ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥꓪ꓿ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓽ ꓖꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓚꓵꓹ ꓚꓳ ꓗꓴꓸ ꓤ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟꓵ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓚꓳ ꓡꓲ ꓚꓳ ꓒꓲꓼ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓱˍ ꓧꓪ ꓥ꓿ ꓓꓵꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓶꓸ ꓠ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓮꓽ ꓚꓽ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓟꓴ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓘꓳꓹ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓛꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓲ ꓔꓬ ꓪꓴꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓖꓴ ꓦ ꓥ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓐꓯˍ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓰꓻ ꓢ ꓞꓰꓻ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓚꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓢ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓢ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓱ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓒꓴꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓚꓵꓽ ꓤ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓵꓽ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ꓾ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓕꓶꓸ ꓠ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓤ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓥ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓙꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓚꓵꓹ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓚꓵꓹ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ ꓟꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓳ ꓝꓸ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔ ꓪ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓒꓴꓽ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓥꓪ ꓢ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓰꓻ ꓢ ꓞꓰꓻ ꓡꓲ ꓞꓰꓻ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓞꓰꓻ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓝꓴꓸ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓡꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓞꓰꓻ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓯꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓟꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓢ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓾ ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓯꓼ ꓠꓹ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓰꓻ ꓝꓴꓸ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓥꓪ ꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓖꓶ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓥꓪ ꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓥꓪ ꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓠꓬꓲ ꓓꓻ ꓗꓹ ꓬꓰ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓚꓳ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓐ ꓠꓽ ꓚꓳ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓯ꓾ ꓬꓳ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓬꓳ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓬꓳ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓚꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓗ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓬꓳ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓬꓳ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿